Chini TTADC ni Honorable Chief Executive Member, nani oro elakani Ashok Sir chini Purno Chandra Jamatia, ake chini TTADC ni CEO, Chief Executive Member, CEO, chini Chief Executive Officer, chini CK Jamatia, oro parani present tongo chini o elakani hoda ni hogra, ake chini bibhinno dignitaries rok present tongnai rokno, ake joto uposthit tongnai rok chwrai hogra jotono aini belai belai no hambai yapharo. Tini o oro chwng sai mankha chini Tripura rajyo o bibhinno chini community ni bibhinno basa basi tongo, aboni no chini dhormo o bibhinno dhormo tongo, chwng bibhinno dhormo believe khelaio, kha khelaio, mani laio. Jemon ang nijer ang to Christian no, tobe ang respect kheo, karon Hindu bo kaisa bo dhormo, Christian bo dhormo, Muslim jara khene borok bo dhormo. Chini Bharat borsho o joto secular country muri chwng joto dhormo ni no respect khe thai nao. Aroni ang tini o elaka ni joto takhuk phuru no ang sani naimo, tini o chini identity je crisis wng tongo, bibhinno chini je riti niti, je chwng practice khe sapaimo, social and tradition, bibhinno chini culture, abono chwng tini o bono follow up khaiye tonglaio, abono chwng respect rinani bo nango. O je chini identity no chwng rokha khainani bagwi no chwng thansa wngwi bo nango. Ebong chwng chini thansa tongkhe jekuno samungo no chwng successful wngnai. Akhe tini o chwng bo je dhormo, je chini riti niti, ono palon khaino chwng chini jatini porichoi, jatini satta chwng jotono nukmaio je o dhormoni madhyomeo, nini kaimung chongmungni madhyomeo chini jatini identity chwng nukmaio, abono chini belai nango. Arboya ang jotono kuio chwng jekuno chini Tiprasarokni dhormo hindi, nini kaimung chongmung hindi, nini custom hindi joto chwng rokha khainani khe chwng agami dino ang samni chini thansani o tongwi joto mana khwlainai tonglainai nanai, abono ang kuio, tei bisi kok saya, tini oro phainai joto takhuk borokno.